Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tukuawash amu, kuyfi tañi putremkechi, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Kuyfi pepiluwün dungun. Femngechi nieay yagel pu kulliñ miyawlu, kom tami pu üñüm mülelu lafken mu, kom tami kulliñ mülelu wechuñ mawida mu, faltañmalayngün yagel. Ngen lafken kuse, ngen lafken fücha llemay müleymi, eymi tami dungu mew, eymi ngami eymi yawen mew, tuntenchi. Kom lof niey ta kimün, welu tüfachi kimün tripakey ka tukulpangekey mapudungun mew. Tüfachi dungun müley ñi konal longko mew ka piwke mew, welu femal müley ñi allkütulelu müley ñi küme allkütuael, küme allkütulu ka longkontukulu ka weluentukey ñi dungu. Püllü eymi ta ulpel, suerte, tüfachi nag mapu pewen, pewenentu mu ta mülepaiñ. Trekayawpan, ngüllü mu, püllü kuse, püllü fücha. Newenküleaymi, permiso may, rupalen kom mu. Rehkülwe pingey fey ti mu ta ngillatu ngülampeyem. Feymew ta ngillatungey ta ngülamtun fücha, ngülamtun kuse, nielu tañi epewtun, nielu tañi kümeke pewma. Wütrakonongey, feymew fey tüfa mew, pünonakümküley tüfa, fey ta rehkülwe pingey. Kamarikun, kiñeke mapu mew tüfachi feyentun wüne pepikawkey ta ngen ruka ñi konal ngillatun mew. Kastilla kom küme llañ. Ka kiñeke mapu mew kom llellipukey ñi doy ñi nieael ka kullingekey ta che chem ñi nieael. Langümuwkey kulliñ ñi nieel ka chemu ñi doy feyentukel ti lof mapu. Tukulpangekey kuyfike feyentun ka wenu mapu, kullingekey kom ngen mülelu ti mapu mew. Püllü nüwküley iney ñi ngünemeken ti feyentun dungu. Kom llemay, amuletuy tañi kom dungu, llemay ta tüfey Chaw eymi mew, llemay. Ngen lafken mew, lafken kuse, lafken fücha llemay. Kom llemay tüfey Chaw eymi mew llemay, amulepe tañi kom dungu, kom kimün llemay ta tüfey Chaw. Faw nieiñ ñi rewe, Kayülfu pingey ta tüfey. Fey mu fey 10 lof che akukey feytichi ngillatuwe mew. Doy 500 che eluwkey. Tüfachi Mangkian ngen lafken, kañ kushe, fey mu ta küpalelkefiyiñ ta muday. Kawell. Kawellu mollfüñ mu, cordero mollfüñ mu. Wiritungekey kawell pu. Wiritungekey kawell, fey mu ta küpalelngekey ta lafken, pichangekey, yeyam ta feytichi mollfüñ. Ka nentukey ñi nütram ñi kamarikun mu, ñi nütram ka ñi kümeleam ta tripantu. Ti kamarikun dungu fey ta fill nütram tripakey ka. Fill nütram. Fill nütram. Kom. Chumngechi ñi adkünungeael dungu ñi chumngechi ñi akun tüfachi tripantu ka chumngechi ñi amuael ka tripantu mew. Feytichi nütram ta nentukey. Mülekey yagel ka, yagel, itrofill yagel. Feytichi em, mallel, mallutun ilo. Mallutun, ka ko llemay, kofke, mülele kofke, mültrün, pishku, fey ta itrofill ta wülnun mapu ka. Fey ti mallel mu tukungekepuy ti külko, chüni, kom famngechi mallel mu tukungepuy, fey ti Chaw Dios ewürütutuy tañi ilo. Llellipun, llellipun dungu. Tüfachi dungu dewmangekey ta mañumtual ka llellipuael elchepelu ka kom pu ngen ñi küme feleam ta pu che, pu reñma ka kom pu lofche. Felimi may wenu küme Chaw Dios, amuleiñ taiñ ngillatun tüfa nga petu nga lukutupaiñ, welu nagkintumupayiñ, kintuwülümaiñ ka wenu küme Chaw Dios. Kutranduamyen may kümeley fey taiñ pu püñeñ piaymi, elunemoiñ ta kom küme newen, elunemoiñ ta kom küme felen, ka feli nga pu püñeñ, kom nga puwküli nga pu püñeñ tati rangi waria nga felepuy, küdawduam llemay ta feli, welu eymi llemay ta kellutunaymi, eymi ta dapitunay tami pu fochüm, pu püñeñ, kom, ka tüfa nga kom kutran nga feli, eymi llemay ta famentunietuaymi, eymi llemay ta kom ta famtukuputaymi, nome lafken nga ütrüftukuputaymi, eymi llemay ta kom küme newen ta nimi, eymi llemay ta elumkiyün ta newen. Wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, eymi müten ta mañutunekeeyu. Welu kuydamuaiñ, dapitumuaiñ ka, kom nga chumtelen nga pu püñeñ, ka femngechi kuydanieyman ngañ pu püñeñ, eymi llemay tami pu püñeñ ta elufel, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, welu eymi müten ta kom maneluwün, welu chumtelen ngañ pu püñeñ kuydatunaymi ka, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, ka feli nga tüfa, mülepay ngañ pu lamngen, eymi llemay ta kuydatunaymi, wenu küme Chaw Dios, elunieafimi nga kom küme felon, kom küme felen, kisu nga küme puwtuayngün, küme, ka femngechi kom nga küme feleyngün, ni engün pu familia tati kom, ni nga pu püñeñ engün. Amulpüllü, fey ta la dungu amulu alwe mapu mew, ñi wechulan dungu feytachi mapu mew, fey ta amulpüllüngekey, wewpitungekey che nielu ta kimün, pichi inaymangekey ñi mongen ñi chumlekefel ta mapu mew. Ka femngechi feypingekey: "Wiñotulayaymi, nien reñma pilayaymi", feypingekey, fey wüla ta rüngalmengekey. Llellipungekey ta püllü ñi küme amutuael chew ñi amuael, chew ñi mülen ta ngünenielu mongen, welu ka femngechi ñi pu kuyfike che yem ñi küme llowngeam. Ano eluñmangenole, kutrankünuafuy ta che mülele kam mülelu nag mapu mew. Wenu mapu püchüy. Taiñ mapudungun niey fentren kimün, ka niey fentren dungukawün. Müley pentukun, koyawtun, ngülam, wewpin, piam, nütram, küymün, ülkantun. Pentuku dungu. Fey ta inangekey ta dungu, chuchi ñi dungun, tukulpangekey küpal dungu, ñi tuwün ka ñi chumlen ñi reñma, ñi karukatu ka ñi lof, epuñpüle tripakey nütram wewpitun. Troytuley ñi wewpin, tripakey wirartun. Femngechi amukey, inangekey ta kimün, fey ta wechupukey wewpin. Ti wewpin inatungekey kimün, ka chemu ñi wewpituam. Koyawtun. Koyawtun pingekey kiñe fütra nütramkawün entukelu epu longko. Feymu tukulpakeyngu kuyfike dungu, kuyfike kimün, chumngechi ñi longkongen, chew ñi tuwün, chew müley ñi küpalme, kom feychi dungu tukulpakeyngu. Ka femngechi kiñeke pu machi koyawtufe küpanngelu, ka femngechi koyawtukeyngün küdaw mew, koyawtukefingün ñi llowdungukeetew engün. Feychi dungu entukeyngün koyaw dungu. Feley ka, peñi, feley ka. Fey ta femngechi mu may, fey ta welu may, fey ta küme wünmalefuymi may. Felen, küme wünmalen ta tüfa, peñi, küme wünmalen ta tüfa. Welu ta pichi ngülamtuwayiñ piwiyiñ ta tüfa, fey mu fey tamün. Ngülam, ngülam, laku wülkey kümeke ngülam, kimeltun dungu, pichikechengeael. Fill adümün mew kimngekeyngün ka kintuyenengekingün ñi lof ka ñi feyentuael ñi mapu mew. Ngülam fey ta dungu, fill dungu mew ta mülekey, kellukey ta pichikeche ñi yamael itrofill nielu ñi mapu, feymew nieael ñi küme felen. Tüfa ta chem mu, iñche ñi füta kukuem, tañi chawem tati, femlayaymi, femkelayaymi, yamkeafimi ta fill ta mülen ta tüfachi nag mapu mu, pienew. Wewpin. Kuyfi em fütakeche wewpikefuy, entukefuy ñi kimün kom ñi dungun engün. Wewpikey che nielu ta kimün, nielu ta kiñe dungun. Kuyfi em pu longko wewpikefuyngün. Tüfachi wewpin mew nor dungukefuyngün, norüm dungukefuyngün, ad dungukefuyngün, chem dungu rume mülechi lof mew. Ka tüfachi wewpin mew tukulpangekefuy weychan dungu mew. Müli may, ellaka mu wewpituluwi ta fütakeche, wewpitun dungu mew ta müli. Eymi ta allküpaymi ngütram, allküpaymi ta wewpitun. Chumngechi ñi wewpitufel nga kiñe wewpitun mu, feleayu nga tüfa nga peñi, feleayu nga lamngen, piwi pu che. Eymi ta kimpaymi ta dungu, kimpaymi ta ngütram, chumngechi ñi fel ta wewpitun dungu may peñi. Piafiñ may tañi peñi, piwkülen may ta fachantü ta kiñe küme mañum. Kiñe küme rakiduam may ta elmeketeyu ta tüfa ka peñi. Feley may, chacha, feley may, peñi, chaltu may piayu tami elufiel tami ngütram, elufiel tami dungu ka. Falefuy nga dungu, falefuy nga ngütram, falefuy may nga ngülamtuwün, dungutuwün may ta tüfa, koyawtuwün dungu mu, femngechi tañi felen mu ka. Femngechi küme ngütram mu, kiñe küme wewpituwün mew, wewpituaiñ nga dungu mu, wewpituaiñ nga ngütram. Tunte pule tañi mongen konümpanieayu ta tüfa peñi, fey may ta gracia may tañi pürakawellun tañi peñi, piafiñ tañi piwkülen pilen ta tüfa ka peñi. Femngechi nga allkümen nga dungu, allkümen nga ngütram, feychi mapu nga müley kiñe nga chacha, feychi mapu nga müley kiñe nga peñi, nierkelu nga ngütram, nierkelu nga dungu, wente kawell nga eluenew nga ñi ngütram, wente kawell nga eluenew nga ñi dungu, pingeputuan, eluwtuputuan, ngütramka dunguleputuan tañi mapu mew, ñi lof mew ka. Feley may, peñi. Feley may peñi, feley may ta mongen ta tüfa peñi. Gracia may ta tüfa, wiñopalepaymi ta tüfa, kiñe man kuwü ta tuway, ülkawelpaymi ta tüfa. Feley, kisacha, chaltu may. Feley may, peñi. Piam dungu. Kuyfi dungu amulerupuy fill che mew. Ti piam Tenten ka Kaykay piafuy. Fey piam niey fill dungu, kiñeke mapu mew pu wünenkeche kimniey kiñeke wingkul nienien feychi ngen Tenten üy, ka wechupukey ñi wingkul mew ñi ngillatupuael, fey ta niey ta ngen. Chula ta üy pingey ñi ta werere, may, fey chula. Nütram. Nütram ta nütramkakey ta epu che, feymew entukeyngün fillke dungu, fillke nütram. Feychi nütram mew tukulpakeyngün mongen dungu, karukatu dungu, ngam fillem. Ngam fillem mülechi mongen mew. Pichingelu kay engün, reglengeyngün. May, reglengeyngün müten. Fey ta müley tati Alvino, füta Kole, füta Kidel, Kayulew pingey, y ka ta Millalew, y ka ñi mati fütake, fütake Nahuel, no, may. Nahuel. Nahuel, ahí está. Ta Nahuel. Ta Kole. Metu fam püramey ta ngellipun. Fey ta ñi küpan ta metu ta ngellipulelli engün may. Epew. Fey niey dungu ñi doy rakiduamal ta che, fey ta che ta kulliñngekefuy reke, dungukey epew mew, femngechi adkünungey ñi kimeltungeael ka koneltuley ngen nielu ñi mapu. Kuyfi em ta fante pichikeche ta tripay ta inal ko tati kuydayael ta sañwe, ufisa, y fam perimontuy pu. May, ta machi ta pi kuyda kulliñ pelu. Kuyda kulliñ pelu kay, fey ta chem am che machingelu nielan kultrung pia. Chem am trarean kultrung. Longko sañu may kultrung piafiñ piki. Tati pütrü puwawün kultrung am ta külen sañu. Tati pütrü pu kultrungalu. Femngechi ta ka nielay ta machi wichuchemal ta dungu machialu. Kosinayalu kom. Eyen tati pu üñüm ta trawüluwi ta kelluy ka. Triwkü piam ta kefafalu. Y tati llowmachalu, fey ta ka kintungi. Fey tati witrotrokekelan chem ta witrotrotuelu, fey tati llowalu dungu. Femngechi trawüluwi ta kelluy ta triwkü. Ya. Kellualu. Rakiñel, fey ta kefachem ta tayül. Femngechi. Fey mu ta femngechi ta pichikechi ta miyawi ta kuyda sañu ta perimontukengelu. Femngechi mu ta ka inalko kay ta miyawlu tati. Li ta ki pewfaluwi. Femngechi ta müleki ta machi piam kuyfi mu. Fey ta kümelay ta inaltun ta ko, respetanuy ta ko. Igual tati küla fey ti nag pütrantu. Püli ta dueño tati. Küymün. Pu machi ta küymükey. Küymükey, feymew kimkey ta fillke dungu. Kimkey chumngelu ñi kutrankülen ta kutran, chem kutran ta nien, ka chem lawen ñi duamnien duamnien engün. Küymün mew rangiñelwe ngeketuy wente wenu mapu mew ka nag mapu mew. Feymew pu longko ka pu machi mülenolu tüfachi nag mapu mew, kellukonpakeyngün ka adkünupakeyngün ta dungu tremotuam ta kutran. Pu machi müley ñi nieael ta kultrun, tüfa mew pelotu kutrankeyngün, welu ka femngechi ngillatukeyngün ñi tremotuam ñi pu kutran. Kultrun mew pu machi entukey ñi llellipun, ngillatun ka ñi machi ülkantun, amuael wente wenu mapu mew ñi tremotuam ñi kutran. No, machi müten ta kawiñ kura pikey. Machi müten tañi kawiñ kura. Tüfa mew ta müley ta wirin, ta wirin mapu müley ta, müley ta willi mapu, pewen mapu, nag lafken che niengey ta tüfa mew. Welu re wangülenngey. Fill mapu mew wente che, willi che niey tañi ngünen, niey tañi kom tañi elal tañi adentul tañi kawiñ kura mew. Fey ta iñchiñ tüfachi kultrun, dewma nagche mungel, dewmakey ta kapüra trülke ta tüfa. Kuyfi ta tüfa, ini ta pekanka ta dewmalafuy, pekanka ta awkatulafuy. Re machi ta ngünayefuy ta tüfachi kultrun. Dewmangey yamün mew, dewmangey, newenmangey, kintulngi ta feychi awkiñ. Mawida mew ta kintulngey ta newen, müley ta awkiñ chew tañi trawawal ta tüfa mew. Awkiñ ta niey. Nielay ta pekanka dungu ta punwi. Tukulelngey ta re newen, ta müley ta re plata, newenngealu ta machi ta dewmalngey. Ka femngechi dewmangey kultrun apon küyen mew pin ta mülefuy, feymew newenngekey, feymew alüñmakey, feymew chay wükürükelay kultrun pin ta niekefuy kuyfike machi. Feymew ta dewmangekey ta apon küyen mew. Yafüngeael ta trülke, yafal ta kultrun, yafal tañi pülli ta machi küme tañi newentuael. Feymew ta müley ta newen ka femngechi punwi, tukulngey ta newen kiñe küme wirarün, kiñe küme awkiñ ini nielu mapuche dungun ñi neen ta koni ta tüfa mew. Kakerumeki tañi trawawüngi ta kultrun, kakerumeki tañi awkiñ, kakerume chemngi ta tüfa mew. Meli, epu ñaña ka epu fotüm wirarütukuy. Fey tañi awkiñ ta müleki kultrun mew, ka femngechi kintungi feychi awkiñ, fey ta awkiñeki, fill püle ta puwki ta awkiñ. Ülkatun. Fey ta ül tripakey piwke mew chumlen che ñi mongen mew, femngechi tripakey ti ül rakiduam mew kam weñangkün dungu mew, femngechi amukey ti ülkatun. Ti ülkatun mapuche mew ñi mongen niey ñi ad, femngechi amulkey ñi dungu. Ka niekey feyentun ül, ül püllü ka mütrüm püllü, fey ta nentukey ta machi, fey koneltuley nielu püllü. Ti ül amulngekefuy che mew, ka chumlen mapu, wall mapu, itrokom ka.